Kiambote, kiambote, kiambote kieno. Kwa yeno awonsono luta kutala. Mono wa mwana eno, mwana kieno, Maria Masamba. Ndidi diaka mu lumbu kia unu, lumbu kia lumingu kia kuma kubika. Muna mokena mu ndinga eto ya Kikongo. Vava nti a nsanda, vava vatuvwandilanga, i vava vatumokenenanga muna ndinga eto ya Kikongo. Unu kia lumingu kikilu, twatoma vavula mpasi vo twamokenenanga muna ndinga eto. I dina vo, iluvene kiambote kieno kwa yeno awonsono, luna kala e kintwadi yo yeto mwa mu lokola kiaki. Luna kuluvovesanga vo, lubokasiananga, lukayananga e mambu tuvanganga mpasi vo twavwata muna e ndinga eto ya Kikongo. Kina mono mosi ko, i dina vo, luta mona vo ntatu tuina kansi unu, ngole tuina tuyuvule yuvu, ye nzenza eto tuna yandi, kansi mono kivita kunsunzula ko, yani mosi okwiza kudisunzula. I dina vo, luvene kiambote kieno, mvene mvovo kwa mbuta Ndwandele da Silva, yani kusala yani unu, yani mpe kavane mbote zani kwa nkangu uta kutulanda. Kiambote kiaku, e mbuta Ndwandele. Kiambote kiaku, e nsang'ame Maria Masamba, ntondele diaka muna kumvana o mvovo, ovava nti a nsanda, tudi diaka mpasi twamokena muna vata muna diaka e ndinga eto ya Kikongo. Mavimpi mpe diaka kuna kwa mpangi ame ona vava, Lubanzadio yandi kadi wizidi ovava mpasi twamokena yandi, mavimpi maku. Mavimpi kuna kwa mbuta muntu Mpanzu, yo bunja miono koko nima, kuna nkangu awonso uta kutulanda, okwaku zunga kiaki tuina, mpasi twamokena muna ndinga eto Kongo. Mavimpi meno. Ingeta, tutondele kikilu. O mvovo, mavimpi nsanga. Ingeta, tutondele muna toma kutusunzula. I dina vo ikuluvovesanga, tuna mwa mu Facebook tulutilanga mu lumbu kia unu, kia lumingu, mu kimvuka kia kumbwa Malongi ma Kikongo. Muna Facebook tuna mwa, muna YouTube, lundoloka, muna YouTube tuna mwa muna nkumbu ya Kikongo Talk Show. Lwenda lwadisonekesa mwa mu Facebook, lwiza kutulanda omu kimvuka kieto mpasi vo twavwata muna e ndinga eto ya Kikongo yenda okuntwala. Nlembo mosi ke usukulanga lose ko, kansi nlembo mintanu vo 10, mitoma sukulanga lose. Ivelele. I dina vo, lwiza twasadila e kintwadi twavwata muna e ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, ntete twaluta vo, twalusongesa e ntu a diambu zi mvovele vava, yavana o mvovo kwa nzenza eto tuna yani, o papa eto tubakidi mu lumbu kia unu, mpasi keza mokena yeto mu ndinga ya Kikongo. I dina vo, yani mosi okudisunzula, ovove nkumbu ani, vata kavwende, ye vana vo ntu a diambu tumokena mu lumbu kia unu mpasi vo e nkangu awonsono watulanda. Kiambote kiaku, papa. Kiambote, kiambote, mama Samba, kiambote bakulu bita kundanda. Mono tata Kiatezwa Lubanzadio Luyaluka. I mwesi Nkongo, mwesi Ngombe. I mfumu a Kinkenzi. Yabutuka mbanza Kinshasa, e ga mpe nsansukidi. Yakota bikalasi bia ntungulu a zinzo. Ngizi fokola mu kalasi ku ma kinzambi. Yokuta mambu matadidi kinzambi. Mambu mana kele nwani na kantu. Kwa mokena ka mambu ma kinzambi ko. Mambu ma ndinga. Tondele. Lolo kanzila kaina ya mbote kibeni, kansi tatamana kwaku, papa. E yantika? Ingeta. Ingeta. Ingeta, papa kwaku, taku kwa. Nkotosolo, lusansu i nsamu wa kimfumu. Ntu wa diambu tawela Bakongo ye nsonika mu ndinga au. Ye nsonika mu ndinga au. Lusansu i nsamu wa kimfumu. Bakongo bazeyi bo. Kadi batanga ngana vo wakondwa mvila mu Kongo muwayi. Bantu bu babwidi mu kiwayi, kima kia ntete bakuswekulwanga i lusansu lwau. Mfumu Lumumba wata vo lusansu lwa besi Kongo si lwasonama kwa bana ba Kongo. Tuka ntama, bambuta banwanina kimpwanza bazaya vo lusansu lusonamanga kwa miyadi mu ndandu a bau kibeni. I dina vo e lusansu lweto lwakedika, beto kibeni tufweti lo sonika. Lusansu tuzolele vovila i lwa masono ma beto bandombe ma Kikongo. Twalongwa mu bikalasi vo bandombe ka bazaya sonika ko. Twasokwa vo mundele wakutunatina minkanda ye wakutulonga sonika. Nsamu wu ka wa ludi ko. Mindele basonika lusansu lweto mu kivana nswa wa kutuyadila, mu kutupupika, mpasi vo luyalu lwau ka lutelamanwa kwa beto ko. Tuka ntama, bandombe bazaya sonika. Mu nsi ya Ngipiti, mwenina masono masiswa kwa bandombe bazinga tandu kia kinzankulu. Landila mpe, mu zinsi zankaka, modia ku Benin, mwabwanukwa mpe masono masiswa kwa bakulu beto. Masono mama ma ku Benin makala nswaswani ye ma besi Ngipiti. Nga beto Bakongo mpe masono twavwa e? Nki tulenda ta mu lusansu lwa nsonokono a minkanda mu Kikongo ye kwa Bakongo e? I lusansu lulu tuvovila. Si twakabula moko kieto mu ndambu ya. Ndambu ya ntete, i ndambu ya mindele. Ndambu ya nzole, tandu kia ngiza mindele. Tuka ndwaka au, nate nkutakana ya Berlin ya mu mvu 1885. Tandu ya kalulwa mindele. Nkutakana ya Berlin nate kimpwanza. Ya, tandu kia kiyala. Tuka kimpwanza nate ye bubu. Tuyantikila ntete mu kinzankulu. Mu kinzankulu nga besi Kongo bavwa masono e? Bonso bu tutele mu nkotosolo, twalongwa mu bikalasi vo bakulu beto ka bavwa masono ko. Diavo, ka bazaya kwau sonika ko. Nsamu wa luvunu. Kadi wena ye mambu masonganga vo bambuta zeto bazaya sonika. Ye bavwa minkanda. Tulenda tanga ema mu mambu momo. Kosi, nkanda wa ntete, mundele kasonika wa lusansu lweto, i nkanda wa tata Filippo Pigafetta. Ubokolo, A Report of the Kingdom of Congo. Lusansu lwa Kongo dia Ntotila. Muna nkanda una ulenda tangwa vo: Mu ndwaka au mu nteto, mindele bakwikidisa bakulu beto vo biteke biau i bisinsu bia nkadi a mpemba bifweno yokwa. Babokidisa ulolo wa biteke bia Kongo, bayoka bio. Biankaka batuba muna zinzadi. I mu tandu kina nkumbu ya nzadi ya Malewa ya sobwa, ya seka nzadi Inkisi. Kadi biteke bia bingi bia loswa mo. Kansi, kanganga muna nkanda una vo, ka biteke kaka bia yokwa ko, ka biteke kaka bia yokwa ko. Wau, retu mpe minkanda mia kiwiti, evo magie. Ilenda, tombele sendwa. Vo bakulu beto ka bazaya kwa usonika ko, minkanda mina mia kiwiti mia yokwa, ekwei mia tuka? Nani bavwa mio? Kadi muna tuma kwa yoka, ka milendi kala minkanda mia mindele ko, kadi miveselo vo mia kiwiti. Nsamu uwu wa ngiokolo a minkanda, kumosi ye biteke, usonganga vo bankaka zeto bavwa masono ye basonika minkanda. Diambu dia nzole disonganga vo Bakongo bazaya sonika i didi. Muna ngiza au mu Kongo, ba Mputulukezo bakizayila papela. Kadi balongwa sadila papela kwa ba Maure. Ba Maure i bandombe bakala ku Afrika dia ntandu, bakotoswa mu kinzambi kia musulman, ye bayenda longa kinzambi ye ntemwa, civilisation, kwa besi Mputu. Besi Mputu za Lukezo ye za Bafulamengo. I dina vo mabuku manatwa kwa mindele ku Kongo makala ma papela. Bweyi bakulu beto babokila mabuku mama minkanda? Didi ditasonga vo bau bazaya sonika mu minkanda mia bibulu. I dina babokila mabuku ma mindele nkanda, modia mu kubatela vo beno mu zipapela lusonikinanga, nga beto mu minkanda mia bibulu. Bakulu bavwa minkanda. I minkanda mina mia yokwa kwa mindele mia mpelo, kadi mia ununwa vo minkanda mia kiwiti. Mu sonikinanga mu minkanda mia bibulu, mu lombanga mbongo zazingi. I sia vo, ka bantu bakulu ko balenda vwa minkanda mia mpila ina. Tulenda banza vo mia vwa kaka kwa zimvwama ye kwa bimvuka bia nene bia ngandisila bantu, modia Kimpasi, Lemba ye Kinkimba. I dina mpe vo ntotila walenda bio bokisa mpasi vo bia yokwa. Kadi minkanda mia fioma kaka miakala. Diambu dia ntanu disonganga vo Bakongo bazaya sonika ye bavwa masono i didi. Mu mbwabwana a bintemwa, civilisations, evo binkulu, culture, mukalanga nsompa a mambu ma mpa ye bima bia mpa binatwangwa kwa banzenza. Nsompa zozo zivewanga nkumbu za banzenza zakondwa sina muna ndinga nsi a mintambudi. I mu mpila yina mwatuka nkumbu modia ntomobile, kalu, kalasi, fwayeta, masinu, lapi, ye bobo bobo. Nkumbu ya sonika ka yena ya nsompa ko, kadi ivwidi sina muna ndinga bakulu beto, Kikongo. Sonika itukidi muna mpanga sona. Sonika itukidi muna sona. Mu sona mugaikidi sonisa. Ye mu sonisa bakulu bahola sonika. Isongele vo bakulu bazaya vo mu sonika muntu fweti sonisa tinta mu nkanda. Bukwina vo nkumbu sonika ivwendi muna kinkulu kieto, ka yakala ya nsompa kwa mindele ko. Nkumbu iyi yavangwa kwa bakulu mu zaya bazaya sonika mu minkanda mia bibulu. Diambu dia ngia disonganga vo bakulu beto bazaya sonika i masono mabwanuka muna minduka mia Kongo, modia munduka wa Lovo. Masono mama mena matoma kiatama mu nlonga. I masongilanga vo nsamu wasonama muna miau. Kanele vo ka yena muntu ko ulenda tanga mambu momo, mena kibeni sinsu vo bakulu beto bazaya sonika. Mambu mamakulu matekele masonganga vo muna tandu kia kinzankulu bakulu beto bavwa masono, bazaya sonika, i basonika mambu mu minkanda mia bibulu. I dina babokila zibuku za mindele minkanda. Minkanda mia bakulu beto miayokwa kwa mundele mia mpelo bauna vo minkanda mia kiwidi. Ndambu ya nzole, tandu kia ngiza mindele. Mu ngiza mindele, batunatina mambu ma kinkulu kiau. Dia kiadi dina vo bafwasa mambu mamingi ma kinkulu kieto, modia mu ngiokolo a minkanda mieto mia nkulu. Bosi mpe, mu Kongo dia Ntotila mwavwa bimvuka bia ngandisila bantu, bia ndongila bantu nzailu ye kinzambi, modia kimpasi, nzailu a kilemba nsi, modia lemba ye bwelo, ye nzailu za kinwani, modia kinkimba. Bimvuka bibi bia ndongolo a bantwenia bianwanuswa kwa mundele. Kwa mindele baiza ye ntindu au a ndongolo ya bau kibeni. Kansi, mu toma sala bisalu biau, mindele miabindama mu longoka ndinga Kikongo. I dina vo nkanda ntenduka a mambu ma Kikongo, dictionary, wavua mfunu. Kitendukwa kina kiasonama mu mvu 1651. Muna nkanda una mwatendulwa mambu 10000 ma Kikongo, nkumbu 10000 za Kikongo. Nkanda una wavila, kansi mu mvu 1921, tata mpelo Fredegard Calley wasolola wo mu kilundulu kia nkanda mosi kia ku Vatican kuna Roma. Dia mpasi, ka mwasasilwa nsoniki ko. Kansi muna ntete, batata mpelo bawowa vo nsoniki i tata Joris Vangel. Kansi yani tata Vangel wasala kaka mvula mosi ye ndambu ku Kongo dia Ntotila, ye wafwa. Mu fikolo fina, kalendi longoka Kikongo ye sonika nkanda wa nene wa mpila ina ko. Bambuta bau vo, dia fwafwa dia ngani, kansi kudie mambu ma ngani ko. Mimvavi mia University of Boston ye mia Ghent University ku Belgique miayizidi solola vo nsoniki i nkulu eto wa Nkongo kwani. Nkumbu ani Manuela Roberedo. Nsoniki uwu i mwana tata Toma Roberedo ye mama Eva, busi kia Ntotila Alvaro 5 Kongo. Mbuta Roberedo walongoka ndinga za mindele ku Kongo. Ku Kongo. Mu nkanda ani watendula mambu ma Kikongo mu ndinga Latini ye mu ndinga Kifulamengo. Kitendukwa kia mbuta Roberedo i mosi nkanda uzayakene wasonama mu Kikongo ye kwa mwesi Kongo, mu tandu kia ngiza mindele. I nsamu wa mfunu mu bambukilanga mbuta Roberedo moyo. Kunku kia 3. Tandu kia luyalu lwa mindele. Muna mvu 1885, besi Mputu bavukana kuna mbanza Berlin, ku Allemagne. Ye bakabasana zinsi za bandombe za Afrika kondwa luve lwa zimfumu zeto. I ngiantika ya yalwa mu bandombe. Mindele miasala tuyalu twau kibeni mu nata zinsi za mpa basala mu nkabula bakabula zinsi zatusisila bakulu. Kansi, tuka lubantiku, mindele bavwa mfunu a bisadi mu toma wola vwa kwa nsi, mu toma wola vwa kwa zinsi zeto. Mu ntete, bavwa kaka mfunu a bantu bafweti yonzika vwa kwakala mu zimfinda zeto. Modia meno ma nzau ye dimbu dia nkwezo. Kati ku sentu, bavwa mpe mfunu a bantu balongoka. Dina vo, basala bikalasi mu longa bandombe mpasi vo bakala mindandi miau. Edi diambote vo, bambuta zeto ka basadila kaka malongi ye ngangu bavewa mu tombola bisalu bia mindele kaka ko. Babanzila mpe kinkulu kieto ye nundulu a ndinga eto. Bambuta, mu lutwadusu lwa tata Nzeza Nlandu, basala kimvuka kia Abako. Ngindu zau za ntete i kimvuka kia ntombodila kadilu kia Bukongo. Mu nzila kimvuka kina, basala mpe lukaya nkumbu Kongo dieto. Lukaya luna lwakala vovilanga lusansu ye kinkulu kia Bakongo. Nkanda wakala sonukwanga kwa bandombe ye mu Kikongo. Itonanga vo mu kileke kiami twakala tanganga minkanda mia Kikongo miasonama kwa Bakongo. Ndenda bambuka moyo minkanda mimi: Nsweswe a nsusu a mpembe, Kuntwala. Kuntwala i nkanda wa tata Emile Disengomoka. Kinzonzi ye ntekolo andi Makundu, nkanda a tata Bayelele, ye bobo, bobo. Nsweswe a nsusu a mpembe i nkanda a binsambu bia Kongo wasonama kwa bantwenya balongwa mu misioni. Kansi, Nsweswe a nsusu a mpembe mpe i mosi wa binsambu biakala muna nkanda una. Longi dia kinsambu kitukidi mu mvovo wa koko dina dia nsusu dia mpembe, yani wata vo: Muntu vo kasadidi ko, kalendi dia ko. Mu mfokola yiyi, walonga kwa ndonga vo konso muntu fweti sala, ye ka mutulanga kaka vuvu mu bisalu bia bankaka ko. Kuntwala. Kuntwala i finkanda fia mbote fiasonama kwa tata Emile Disengomoka. Kansi, nanga yani wasekola mu Kikongo mambu mambote kasolola muna nkanda mosi wa Kingelezo. Muna Kuntwala, tata Disengomoka walongila bindende ye bambuta kadilu kifwene. Kadi yani vo, nsi eto kaina kala kaka ya yalwa kwa banzenza ko. I dina bantu bafweti kikubika mu kadilu ye mu nzailu. Kinzonzi ye ntekolo andi Makundu i mosi wa minkanda mia Kikongo yatoma sadila mu kisoneki kiami. Muna nkanda u tata nlongi Bayelele wakumba bingana bia besi Kongo. Nkanda u walandila nyetukwa diaka kwa nlongi Kimpianga Mahanya mu kimvuka kiani kiakala muna mbanza Luozi. Mimi ye miankaka: Ndembolo Tanga ye Ndembolo Zaya, I minkanda mia kutusadisa mu kileke, mpasi vo twazaya ndinga yatusisila bakulu, Kikongo. I minkanda mimi miasonama kwa besi Kongo ye mu Kikongo. Bubu tuvovela tandu kia kiyala. Mu tandu kiki kia kiyala. Mu tandu kiki kia kiyala. Mu tandu kiki kia kiyala, i mbebe ya ngeye ye mono mu nwanina ndinga ya Kikongo, mpasi longo vo ka ividi ko. Mena mvwanga i mambu ema. Ya ntete, Lingala lwakuma Kikongo ku mbanza Kinshasa, kanele vo 80 mu nkama ya nkangu bakala Bakongo. Ye dina, ye ndinga yi tatamana kula Kikongo mu zimbanza, modia ku Pointe-Noire, nate nkutu ye mu mavata meto. Ya nzole, Kituba kitabokulwa Kikongo, ye kitavanwa fulu kia ndinga bakulu beto. Kansi tuzeyi vo, Kituba i mpovolo ya Kikongo yafwatakana, yasadulwa kwa mindele. Mu dina vo ndinga yina i ndinga ya banzenza. Ya ntatu, bindende bieto beta mona nsoni mu vova Kikongo mu zimbanza modia Kinshasa. Ya nya, madinga yovo miziki miayika kaka mu Lingala. Tulenda baka nona kia Kinshasa ye Brazzaville. Ka mwasala diaka miyimbidi misadila ndinga Kikongo ko. Bonso bakala ba tata Paul Mwanga, ba tata Manuel d'Oliveira, Antoine Mundanda, yevo baleke bakubalanda, modia Rafa Bunseki ye bobo bobo. I kiese mu mona vo mbuta Sam Mangwana uta sonika diaka ye yimbila bilumbu bibi minkunga mia Kikongo. Ku Kongo Kinshasa, bambulumbulu bavovanga kaka Lingala, bambulumbulu vo mapulusi, bavovanga kaka Lingala kanele vo bena mu zimbanza za Bakongo. Mbebe a bena mu zinzo za kinzonzi za tuyalu, mu lomba vo bambulumbulu bavovanga ndinga ya fulu beta sadila, kadi bau bakalanga mfinangani ya nkangu. Mu tandu kiki kia kiyala, tufweti zangula kuvu kiakomwa kwa tata Mwanda Nsemi. Yani wayika mambu mamingi mu Kikongo, mpasi longo vo ndinga eto yasadulwa mu zinzailu za tandu kiki kiampa. Vo science. Ye tufwete vovila mpe tata David Wabeladio Payi, watusisidi masono meta bokulwa Mandombe. Masono mama malenda sadulwa mu zindinga za bandombe ye Kikongo nkutu mpe. Ndinga Kikongo ka ilendi vila ko, kadi bambuta batanga vo yekwa kia Nkongo i mu kungudila makanda mamo ma bandombe mu ngudi a nsi ye muna mbwangana. I dina, tufweti longa Kikongo kwa bana beto ye batekolo. Tufweti kubalonga mpe vo Kituba ka Kikongo ko. I dina kibokulwanga Kikongo kia leta, kisia vo Kikongo kia mbi, kia mundele. Twatondele. Ingeta, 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 tutondele, tutomene fiauka kikilu muna malongi mawonsono mavaikidi oko o munwa a tata Kiatezwa. Tutondele kikilu, mayingi kikilu kavovele vava, konso muntu obakidi e ndambu ani, okudikidi vana ngangu zani kala kena zau. I dina vo, kizeye ko keti mbuta Ndwandele vo lenda yantika kala ye yuvu, una yau, kuna kwa papa Kiatezwa, mpasi vo twalandidila kaka e moko kieto. Mvovo kwa nge wina, mbuta Ndwandele. Ingeta, ntondele, nsanga Maria Masamba muna kumpana o mvovo. E kiuvu kiame kikwenda kuna kwa se dieto Lubanzadio. Muna mvovo miandi kavovele, muna kulutulu vana diaka o lusansu luna muna ndinga eto a Kikongo. Kiese kiayingi kikilu ngina kiau muna wa e mvovo miami mitukidi muna nwa aku e mbuta muntu. Kadi oyeto a ndombe atusidi wau twakululwa kikilu muna yanda kikilu kwa mindele. Kansi omono mpe kina ye nkanda ko, kansi muna ngindu miame ntomene o zaya kuvo, o mundele kalwaka kuna zunga kieto, nga mana bavanga nga muntu okotele mu nzo a muntu, o unu kiaki e science ya ngolo kikilu ina. O mundele kalwaka kuna zunga kieto, nga muntu okotele muna nzo a muntu, wizi kugwana ye computador. Muna kati ka computador, muna e lekwa yaku yawonso, muna wasoneka muna nkati. Wizidi, o mwivi wizidi, oyidi e computador, obakidi o tiya, otulidi una nzo, e nzo imene wavia. Vo kuna diaka e fulu kina waswekelele kwa kuna yawonso ko, osidi wa una, ovididi kwaku. Na ngindu mia mono kono, idina kuli abanda, ku mundele kayiza, kayiza gwana kwa e masono, mana masoneka e nkayi zeto, mana miasala bamene bagiya, idina kutugwanga unu kiaki, muna tandu kiaki toma gwanga kuvo, ankayi zeto kutu, ke batanga kwau ko, kansi ngangu bakala. Nkayi zeto ke batanga kwau ko, kansi bazeye una, o mwana nkia mvu kele nsa, nkia lumbu nsa bake vumu, nkia lumbu ke kuta. Idina vo, muna mawonso vovele, bisasidi kuvo, e nkayi zeto bazaya o tanga, bazaya o sona, bazaya o soneka, kansi mundele kayiza, mene bavunza mawonso, bele mau, tusidi e mpavala. Wau, o unu kiaki, ndonga bena muna bubu, ke bazeye kuvo ko e nkayi zeto bazaya kwa o tanga ye o soneka. Wau aweyi tulesa vanga mpasi twavutuka o unu kiaki? Nanga vo unu baba, una kutusasila fioti. Kansi ndonga ya o Kongo bena muna zunga ya ndandanda ke bazeye ko muna kolo kuvo e nkayi zeto bazaya kwa o soneka. Nana vo kuna Ngipitu. Oh, mbuta Ndwandele, e nsi ngani ubwidi, kansi yeto tuna vava, tuna kwaminina kaka muna moko kieto. Nanga e kiuvu kia mbuta Ndwandele vo ndenda toma bakisa, nanga e kiuvu kia mbuta Ndwandele kikele vo, muna tandu kieto kiaki, tuzeye kaka vo, nkaka zeto bawonsono bavita ka bazaya soneka ko, ka bazaya tanga ko. Wau, weyi ngeye papa Kiatezwa olendi kutuvovesa vo, nkaka zeto bazaya kwa o tanga ye soneka, masono meto mpe twakala mau? Kiuvu nanga i wau kivitidi kadila kia mbuta Ndwandele. Muna toma kawa, mono mpe buna yazayila mo, buna yalongwa bo. Buna yalongwa vo, bakulu beto ka bazaya kwa o sonika ko. Kansi bu yayizi sala bikalasi, mbanisi ngieka dokuta, yayiza yantika longuka diaka, tanga diaka minkanda mia mindele. Una nkanda una ntele wantete wasonikwa kwa tata Pigafetta. Nkanda una uzayakene. Una nkanda una tata Pigafetta watala mambu mamingi kata, mafitiki, masivikisanga bantu. Mosi. Tuzayanga vo bakulu beto bakala ye nzaza ko, binzaza-nzaza bia fioti fioti kaka biakala yau. Kansi tata Pigafetta mu nkanda yani vo, bakulu beto bavwa zinzaza zilenda nata nkama zole za bantu. I mambu mutuswekulwa. Una nkanda una tata Pigafetta yani vo, bakulu beto bazaya sala minlele, e minlele mina mialuta minlele miakala sala kuna Mputu. E bisadulu biau bialuta bunene bisadulu bia Bangeleza. Mamingi mundele kakutuswekela. Mu nkanda una tutanganga vo mindele minkanda bayoka mia bandombe. Atau minkanda mina i minkanda mia kiwiti, kiwiti vo magic, magic. Bayoka minkanda mina. Tufweti zaya vo binkulu biole bibwabwane, kinkulu kimosi kibakanga mambu ma banzenza, ye nkumbu za banzenza. Kansi bakulu beto kio babwabwana ye mindele. Mindele bayiza minkanda. Minkanda mia mpapela. Kansi bakulu, bu bakala ye minkanda mia bibulu, bata vo mabuku mana lunete, beto nkumbu nkanda tubokila. Weyi bazayila vo nkanda vo ka bakala ye minkanda mia bibulu bakala sonikanga? Kana tuzayila, kana tutatuni na ngele kaizata. Bakulu bazaya sonika. Bakulu bakala mpe bikalasi bia binene mu kala longwanga bantu. Bikalasi ka mundele wanata bio ko. Bakulu bakala ye université ya tandu kina, kiakala bokulwanga Lemba. Bakala mpe ye bikalasi bia ntekolo biakala ku ndambu za Zombo, kansi kalasi kina nkumbu ya Vila. Bakala mpe bikalasi modia Bwelo, modia Kinkimba, modia Kimpasi, bakala ye bikalasi bia nene. Ka mundele ko wanata nsamu wa bikalasi. Mundele bu kayiza, wondele bikalasi bieto, yokele mikanda mieto, ale ututele vo ka beno ka luna ye lusansu ko, ale tuyantikila muna mo matele yani. I dina mu tandu kia beto, tufweti longa bana lusansu luna lwa kedika. I kubatela vo bankaka zeto bavwa minkanda, bazaya sonika, bavwa bikalasi bia binene. Ingeta, tutondele kikilu muna mvutu zaku, tuta toma bakisa. Dia mbote kikilu mu kwizanga fulu kiaki, mu kwizanga e moko, tumokenanga mu ndinga ya Kikongo, kadi mambu mayingi ka twazaya ko, yeto twazaya kaka vo nkaka zeto ka batanga kikilu ko, kanti unu kiaki, longokele mpe vo nkaka zeto bazaya tanga, bazaya sonika, masono meto mpe twakala mau. I dina vo tubakanga e ngangu, mpasi twazayanga o lusansu lweto, vo tulweke mpe fulu, vo muntu kutuvovesa mpe lusansu, yeto ke tuna ye lusansu ko, twazaya weyi tufwete zibudila e nwa, yo vova mambu mana mena muna nzila. I dina vo, i vava kikilu tukwiza mokenenanga mu ndinga ya Kikongo, ndinga ya mfunu, ndinga kikilu ya mundele kina kalwaka o ku zunga kia yeto Akongo, kayiza kutuwana, twasikila twakala, mambu meto mawonsono masikila makala. I dina vo, kwa yeno awonsono, nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotila luta kutulanda, Nkongo wa ku Angola, Nkongo wa Kongo RDC, Nkongo wa Kongo Brazzaville, ovo Nkongo wa Gabão, vavava kwiza mokenenanga mu ndinga eto ya Kikongo. Ke tutadingi kaka ndinga za mfinangani zeto ko, ndinga za mindele ko, ke tutudingi ndinga za mindele va fulu kia ntete ko. Mono ndinga ya Kikongo itulanga va fulu kia ntete, bosi e ndinga za nkaka nkaka zikwiza landi. I dina vo, luiza vava mpasi vo twalongokanga e kintwadi. I dina vo mvene diaka mvovo kwa mbuta Ndwandele kadi muna ole yaina, nsinga ni zengoka uzengokelenge kanti mono mfokolenge kala e ngindu za kiuvu kiani, oyani vo una ye kiuvu kiankaka, kalendi kiuvula kwa papa Kiatezwa. Ingeta, ntondele diaka e nsanga Maria Masamba, nsinga zengoka uzengokele kanti nanga kutwidi o wa, walambila, unokele ngindu ya kiuvu kiame. Wau, ke dia nzole i diau diadi. O mundele kayiza, wizidi, omene vafwata kese mambu mawonso mena muna ndinga eto, mpasi e ndinga eto ya Kikongo yavila. Kansi o nkuluntu, nge mosi yo tomene kuvoka kuvo e ndinga Kikongo kelendi vila ko. O mono mpe lukwikilu kikilu ngina lwau kuvo e ndinga Kikongo kelendi vila ko. Kikongo kia mono ngita vova, ke Kikongo yalongoka kuna sikola ko, kansi muna lendo kiandi Nzambi yalongokela kio ya muwau. Kansi tuna mpe ndinga zankaka tuvovanga, za mindele. Wau, muna bafwatakeselo ya mundele, o unu kiaki tunamona kuvo e tandu kiaki, ndonga kikilu bena muna nkati ka bamona bavila bena, ankaka kuvo, vo kalongokele ndinga mindele, olongokele English, nanga otamona kuvo nanga osundidi e ngangu, kondwa lembelo ka muntu ondi unovovanga Kikongo. Wau nki kikilu tulenda vanga o unu muna vana e ntima kuna ka nkangu a Kongo, bena muna fulu yawonso, bakala kikilu yo lulendo lwa vova kuvo i Nkongo ngina kikilu, muntu ampwena ngina muna zingu kiame? Aweyi tulenda vanga muna vatu kuna kadi, tuta vanga kadi salu yeto tusidi watu no baba, tuta mokena muna kati Kikongo. Kansi aweyi kikilu tulenda vanga mpasi twenda diaka kuna nkati kadi me, kuna mavata kutu ankaka kutu e Kikongo ke bazolele kio diaka, kuta mona ko nanga muntu ampamba, kansi yeto mpe tuta kuvo tu wantu ampwena kikilu tuina Akongo. Wau nkia salu kikilu tulenda vanga mpasi, muna soneka e masono meto ma Kikongo, ye muna mvovelo, na mvovelo muna Kimputulukezo ku vocabulário ou vocabulaire. Na mvovelo eto, ye muna sonekeno kieto, kina vo kivovelwanga kuvo kinkuku kia nsiku mia ndinga, kina vo grammaire, ivovelwanga grammaire. Kadi unu kiaki e nsonekeno mpe za nswaswani zina e wantu, ana bena kuna Congo Brazzaville, e nsonekeno au zasangana fioti e ki-français, awetu tuna ku simu dia Angola, nswaswani ina vo yaka yakota fioti e Kimputulukezo muna nkati wau. Aweyi tulenda vanga mpasi kikilu tavutuka kikilu vana twavidila, e nkuluntu? Mu vutuka ana twavidila ngindu, i mbebe ya beto bakulu. Konso muntu ana kena fwete kidia kiuvu. Nki ndenda sala mu tombula ndinga ya bakulu? Mono mu Kingelezo isonikanga. Kansi muna Kingelezo kina ngita sonika, vo ndwekana diambu dia bakulu dina mu Kikongo, mfweti tula mpe mu Kikongo diaka. Mu mpila ina, vo beta tanga, kipambukila ndinga ya beto moyo. Tulenda, fwete bala bimvuka modia bakiki. Kilenda longwa, longa baleke Kikongo. Ngita vutula matondo kwa Nzambi kadi ntadidi muna Facebook. Ngita mona bantwenya babingi beta sala bikalasi bia Kikongo. Mpasi longo mu longa nkangu Kikongo. I bufweno mpe kwa miyimbidi mieto. Babambuka mpe moyo wa ndinga eto. Ngita bilumbu bibi ngita mona tata Mangwana uta yimbila mu Kikongo, yimbidi nkunga wa Lubamba, nkunga wa nkaka diaka, i ndinga nsi ina keta Kikongo. Katulendi tadila kaka luyalu ko. Konso muntu ana kavwanu kunu, kafwete kidia kiuvu. Nki ndenda sala? Kani fia fio kisadidi. Bambuta babo kinzu kia mante mu fioti fioti kizadilanga. Ulendi vweza mana ulenda sala ko kadi mafuma. Konso muntu kafwete sala konso kina kalendele sala, mpasi longo ko ndinga eto kaimu midiku. Kuti wisa bana mu Kikongo, wisa batekolo mu Kikongo, mpasi longo bazaya. Kadi beto mpe buna twalongwa Kikongo. Mono kiakula kuna ngata ko, a mbanza Kinshasa nkulidi, tata ye mama Kikongo bakala wanga, bo buntele ku dibundu, Kikongo bakala longilanga, mu mpila yina twakala wanga Kikongo, na tetu bandikisa sala bingolo-ngolo mu vova, e unu kiki ndenda vova, ndenda sonika, nzeye Kikongo. Oyo i mbebe ya beto bakulu mu tandu. Ingeta, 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 tutondele kikilu. I wowo kikilu, konso muntu vana kabakamene ndunu za ivo, mono menga ma Nkongo ngina mau. Fwete kudi idiange kiuvu. Nki fwete vanga mpasi vo yazangula e ndinga ame ya Kikongo, yazangula kinkulu kiame, yasongesa nani? Allô? Oui, allô? Allô? Oui, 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 allô? Watu wena. Kiambote kiaku, tuta kuwa. Oui. Ya, kiambote kieno, mbote kwa mama Maria Masamba, mbuta Lubanzadio, mama Ndwandele. Mono kiuvu ngina kiau kwa mbuta Lubanzadio. Kikongo i ndinga eto kansi diambu ditokanesanga, muna ndinga zawonso kani kwa kunkutu ndinga zawonso mpila mosi kansi accent mbe kalanga zau vo accent. Kansi oyeto, nkia proposition tukalanga yau muna vanga e Kikongo kina kikala vo standard? I tukalanga mpe ye ngindu diaka vo neti una mbuta Lubanzadio kavovele vo, kuna RDC mu lumbu dia ono, e kimvuka kiayantika muna lomba e kimpwanza. Kimvuka kiokio kia Abako. Kansi unu beto nkangu ya Kongo tuna tukalanga ye ngindu za vanga e kimvuka. Kuma bambuta bavova, nlembo mosi ka usukulanga koko ko. E ndosi ko, iri ko kansi nde, na misukulanga ndosi. Iso kiuvu kiame. Nkia ndinga kugindulanga konso muntu kakala ye ndinga ya standard? Kani bo konso suka, konso accent yau ka ipila ko. Kansi tufeti kala standard, baka na kanga Kongo, konso, kansi tukalanga bika ka ingi, konso baka kimvuka. Kimvuka ke bana ba Kongo ke kala bo be na diaspora, ba Kongo be na Kongo, ba Kongo ya kati. Na ku mbazi bavanga kimvuka, e kuma bayantika lomba e droit yeto, our right, e droit yeto kwa luyalu, konso luyalu, kuma yeto ke ba e ndinga, ba imposa e ndinga eto bana ku. I kiuvu kia banza bio. Ntondele. Ingeta. Tutondele, ntondele. Mayingi. Vova kwaku, papa. Mu Matadi, mfuka sa Kikongo, diantete mfutita e diambu edi. Kaena ndinga nsi yina vo igogolwa mpila mosi mu kwa kulu. Tubakidi ndinga Kifwalansa. Ku Paris bena ye ngogolo au, ku Marseille mpe bena ye ngogolo au. Dina ntete tufweti zaya vo, ka tulendi sa lwaka mu Kikongo, ila mosi ko. Isi akala kaka kuna zudi au, kuna zudi a mpila nkaka, isi akala kaka. Kansi tulenda baka Kikongo kimosi kiakala modia Kikongo kina kia biza landwa kwa kona mu nsonika. Lenda ulwa. Nsamu una kawa unu. Yatanga vo atata Mpelo afimpa nsamu una, nanga tandu kia mimvu 1950, mu tandu kina. Abaka ngindu zina za kumba. Abokila ku tata Mpelo za kumba. Abokila tata Van Wing. Nki babokila tata Van Wing? Tata Van Wing yani wakala mpelo kuna ndambu a Bantandu. Yani kibeni mpe wakota, teka yika mambu manka, modia wayika ki. Beto tutanga lumbu. Kansi wele kuna Bantandu batanga kilumbu. Yani wayuka bayika ki na modia article, modia português utanga e, o. Kansi muna ngolo kibeni ya ba, kayakala vo lumbu batanga, ka batanga kilumbu. Yani mpe wayika mambu modia ga. Ina babukasana mpasi longo vo bagwakana nsonika imosi ya Kikongo. Kansi dia kiadi e vo, tata Van Wing kazola kwenda ko. Nsamu igana wafwi. Kakina, batata Mpelo bakala ku nsi a Bandundu, bavutuka kuna nsi a Bandundu bavo, eh, beto mpe mpasi zele zingi. Kikongo kina beta longa, kia mpasi, ai, bakidi Kikongo kia leta, yantika longa baleke Kikongo kia leta. Igana Kikongo kia leta kamanzi na Kikongo kia leta. Kevo, abu na kawa wunu. Aba kwe kala ye hele, una i nsamu wa luyalu. Luyalu, ka luyalu lwa RDC kaka ko. Luyalu lwa Kongo Central, luyalu lwa Besi Mbanza Kongo, luyalu lwa besi ndambu a Bouenza, bobo i bobo. Luyalu kuna to Bakongo fimpanga, kwe samu. Kuti tu tadi de la kaka luyalu lwa nene lwa nsi ko. Kansi nzeye vo, mu izunga mwena mpe luyalu, tuna kati sadisa. Tavingila kaka luyalu lwa nene, mpasi yo. Inge. Ibuna, bimbuka bifwe bisalwa. I mu bila i faka i kadia, tombola diaka, kala diaka muntu, muti ye nwani na muti yeto. Nwani na nsu ya politiki, ako kantu, kwa mpe wa kwana, mkulu keto, kondwa kwa kwezwa kwa nwani. Ina mana tele, agudi. Ingeta, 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 tutondele kikilu muna moko kiambote tukele kiau mu lumbu kia unu, kadi ntangu eto ilweke kikilu oku mfokolelo, si tukwenda ngo tumanisa. I dina vo, ngiangalele kikilu mu moko kia unu, moko kia unu kikilu mayingi tomene longoka mu lumbu kia unu. I dina vo mampene ndolo. Allô? Ya, kiambote, Nengwa Masamba. Mono kiuvu, diambu dimo diaka nzolele zaya kwa mbuta eto. Nzolele vo yandi mpe ozeye vo, kani vo bantandu, Bakongo bena vo, bantandu, bwabu beto Bakongo, twababokela vo bantandu, ntandu batuka, luyalu lwa mindele baiza babakanga bantu, kuna ntandu, baiza kubakula, bana kiaki na kia ba lemfu, ituku babokelanga vo bantandu, ntandu. I kiaki moko kia ludi, o mbuta ozeye kio ovo wei, kuma mono una nzaidi vo bantandu, e bena kikilu Bakongo ba origine ko. Kansi natwa bayenda, natwa batuka kuna nsi za ntandu, baiza vingiswa vana fulu kiakina, di twababokela vo beto bantandu. Yadi diambu dia ludi ovo wei ina? Tonde. Samu ka buna ko. Bambuta bavididi muna mfinda, kima bakala sadilanga bima biole. Bakala sadilanga ntangu. Bazeye vo ntangu kuna kaseminanga, e kuna kalekilanga. Kuna bazaya, nde, bazayanga kuseminanga ntangu. Bakala bokilanga mpe lumonso, bazayanga mpe kudiminanga ntangu, bakala bokilanga lumonso, lumonso ye lubakala. Kima diaka bakala sadilanga i maza. Nde vuna kuna gata vo bazolele yantika sakana bakweti zaya. Maza bwe mayokilanga. Bambuta bima bina bitatu bakala sadilanga. Dingi tatagana vo bambuta ka bazaya nord, ka basadila nord ye vo sud ko. I dina vo, batele ntandu. Ntandu betatela, ka ntandu yo ya, ntandu ya maza, nzadi Kongo. Bakongo bena ku banda dia nzadi, bena kuna ndambu ya Kalunga, i Bakongo, i Bakongo bankaka, bena ku ntandu a nzadi. I Bakongo bankaka bena ku ntandu a nzadi. Ntandu a nzadi, ka ntandu a nsi ko. Ntandu a nzadi. Vo muntu wena ku ndambu a Kalunga, tabokila vo bena ku ndambu a Kinshasa, bena ku ntandu a nzadi, kadi maza kuna benda tuka. E vo tadidi, Bakongo bana bena mpe ku ntandu a nzadi. Ka batuka kuna ntandu ya ntandu,